Ede caru. Irae, de caru maru ku ro. Irae. A few moments later. De hido loko amanae. Lao tio oha di kanca amanae. Lao waca wa'u ra mbe. Loko lao ta mengaha kai. Oke. De wa'ura mau lo lang de. Nae. Sana ade loko ku e. Hido loko amanae. Iyo wa'a po emosi hido loko nake nae, ti bae emosi ku. Iyo ko wa tu bang, tebe ku wa rambe. Nae. Tebe ku oha e. Nae. Deri ngue. Soboto wa'u manggere. Ede. De hido loko amanae. De mori au si ma pa'i ndake amanae. De tio ku oha di roa tiwara na, edau ede nahu si babu tu'u maru. Loko si ma kacio. Kalo si ma nggi ntasa. De kalo ma da ntasa si kalo e. Hido loko de. Solusi na au hido ndake? Mpanga ku au ya? Ui, jago moro. Jago moro Ama Sale. Ui, rece la'i doho ke. Caru, caru, caru. De hido loko amanae. De mori di uma ke, de mori made poda pala ni ira. Wah, Muhammad. Ni ake se ende ake si e jauh. De ganggu na ede pili ni e. Loko si ma hido. Lao raka wa'u ku lenga doho ma super mpanga ka. Laina super juang ake. Lenga super mpanga sara, nente. Hoi, lenga pala mpo e. Ede, ina, aja turu au kai ede. Pasti podo na mpanga. Ka mpanga romo ni? Pala mpanga nahu lai. Mpanga nahu ade siwe lenga e. Oke. Ndake pala lenga e. Pada wara rawi re ta amare ake, re ta lao mpanga jago. Cinca na nggo hido loko ku si. Hido poda ro? Hido poda ni. Oh, ede ni. Ta lao mpanga jago ro? Pala jago cou? Jago ama ntoi na wa'ura na'u si mea, nahu pa ma urus na. Wa'u ringa mu haba jago Ama Sale ka? Wa'ura wunga caru karici si. Wa'ura wunga caru di manta ngenge re. What? Na iyo si ro. Na iyo si ro. De iyo ni. Poda ro? Poda ro? De poda ni, nae da imbi angi e. A few moments later. Nggomi lao nuntu panci Ama Sale bea. Ede nahu labo sa'e Idul Fitri ma lu'u weha jago. Iyo ra, de na sa'e kami doho ke, mada ma atu na. A few moments later. Irae, de ncoki saki kana nggaro ra tolo nahu ra mbe. Ina ulu sara'a na be ku urusi nahu na. Wah, ake, irae. Cila, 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 cila. Ai, de na'e nahu cila na mbe. Ina. Raho to'i pa aina wara wawi ra bote dei nggaro ra oma ke ra mbe. Setengah made ku cila si ma saroco, ndede wa'u tiwara piti 50.000. De, ndede kake. Hai, mau ade mpa ndede cila. Irae, wei si ma da wara, ana ma da wara. Wei, mabu wali. Wa'ura roco wali cila nahu Ruma. Nae cila e. Romo da wara wei cila, romo aina mpa'a roco wali nggomi re. Setengah made nuntu labo cila. Nae Fatima be re. Nggomi pa nggomi Fatima. Ah, mati, mati. Aina cila, aina cila, aina cila. Setengah made ku. De mpo, eka ana to'i raho ngapa ke lampa. Iya, de ai sarau si sarakire kina mbe. Mau ade ai sarau e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina ana ku e, marhaba na. De iyo ni Ama Sale. Oh, mai doho, mai doho, mai doho, mai doho. De rongga ja mai mpa'a nggomi ta ake ana? Iya, wati wara rawi romo ese rasa ka. Oh, tiwara rawi mu? Iya. De cou mai labo mu? Mai kese, mada ne'e mai bantu ita. Oh, na mai bantu e, kebetulan anae nahu rau ke ne'e ngupa romo ana toto'i doho, ari doho, ana doho ma ngge'e ese rasa ma nganggu-nganggu ka. Di ma mpa'a wija saki ara tolo ke. Memang nggomi ana akui mu, diha ade nahu di nggomi anae. Ore lenga doho mu kalai ma mpanga-mpanga ese mai re, sanai-nai ku ba da ne'e na mai mpanga jago ara tolo nahu e. Si ndede si ana. Oh, iyo, ndede Ama Sale. Iyo, ndede anae, de nggomi ma tupa ro nggomi anae. Nuntu si anae, tiwara bune na mai mpanga ana to'i, tapi na kurang ajar si ana to'i, na sipa mpoi ku kuta-kuta ra sahe, sahe ra jara lu'u ba ndaina ese mai re. Oh, iyo ta Ama Sale. Ka iyo ni ana. Ita ke makin hari makin ganteng ta Ama da. Iyo, memang nggomi anae, akui mu. Memang nggomi anae, ma taho romo nggomi anae. De na ei kone mada kone hora di PRPC nggomi anae. Ira, cincau ngamaki ka anae. Ei kone mada kone anae. Ira. De ei mada anae. Anae, pala maru Ama Sale. A few moments later. Woi, woi, maru Ama Sale, maru Ama Sale. Poda, poda. Oh, poda, poda. Iya, poda nae. Kombi ta Ama Sale, Ama Sale, irae. To'a ade na Ama Sale ka? Wali, wali, wali. Ndak, bangkru romo pa bangan dulu, kawan. A few moments later. Ira, ira, de caru. Ira, de caru maru ku. Ira. Bune maru ese wawo hotel si. Au ese, bune ese spring bed hotel lo si maru dana e. Pahu ja pala petani ndake na mbe. De maru lalo maya, ma nyaman bune setengah hidup ini. Pala ngomong-ngomong, nah, nifi ra au ku wara mai pe'e ma ana to'i doho maru akande. Nah, de kombi wara romo ana to'i ma pe'e akande ka, wara si. De pala pe'e ma ana to'i doho e. Nah. De bau ruku kai jago, bote ro au ka? Nah, de kombi ako angi ana to'i doho aka ni. Nah, ma lao tio ndaka. Nah, ede bau ruku kai jago ro? Nah, de jago si ma nggumbu sa. De kombi ana to'i doho akan doho, idae, sakampi wa'a na, wa'a mena jago na mbe. Ina e, wa'a mpoi sara'a pala na mbe. Ana to'i doho na mpanga, da tupa romo ana to'i doho ara rasa re. Na ma lao coco mena wa'u na. Ae, aka si ro. Woi. Woi, woi. Midi mena. Woi. Woi, midi mena, hom hare. Ina de, ina de, ina de. De ana muda ma ngkala roba, ana muda. Nah. De, made lo wara bala tua e. Aku ake sudah jago, jago e. Sale. Irae, lako to'i mpoi e, ngge'e pa raka ma nggomi doho nai didi re. Memang ana jaman awa ke setengah made na mpa mpanga au ku jago na mbe, sapercuma peke nggihi nami ma ntadi-ntadi ake na mbe. Nggara ana to'i ma pesa rumbu nahu ke loa au ku kamaru nahu ke. Coco mu eda ta'i mu nai didi ana to'i ka na mbe.